December tarik 22, kum 2025 hin, Manipur anthawkin unau Zemi hai sungkuo khat an hung a, hi lai turning phak hmain hung peiin Bolero pickup-ah si hai khawm phurin, mal hai khawm tawlin, hi takin an fe pei a, brake fail-in hi lai hin a vuong thla a nih. A nasa hle a nih. Zawngṭa kung a lo um khawmin a dang zo naw a nih. Hi takin a tla pei a, khu lai khu lamlien bawk a ni a, lamliena bawk a tla a nih. A nasa hle a nih. A motor le a mihriem hmai um dan hai khawm ei lo en pei ding a ni a. Police commando outpost khi vakin a um a, anni hin an lo fel hle a, iengkimah an lo buoisawm a, khawsung mi nen hma an lo la hmasain an lo enkawl a, an lo buoisawm a nih. Le hi lai hi a tlakna a nih, lamlien hnuoi bawka, lamliena bawk a lo tla a, hi tung hin, hi suk hin a hung tla a nih. A nasa hle a nih, thingkung hai khawmin a dir naw a. A motor khawm a hran hranin a um a nih. A nasa hle a nih. जाओ तो सुनो तो, एकदम जाओ। ना, ना, एक ही बात है, रोबोट है। Te pung hala ni. Ta, ta. Hi mi pathum hi a bika serious an nih. A thi chu an um naw a nih.